Minum sore par deng kukis buatan sandiri. Yuhu, halo semuanya, baku dapa lagi deng kita pe video keseharian. Orang Manado pake bahasa Manado biar nyanda di Manado. So ambe teko bagini, kita mo dafo aer dulu, mo timba aer maksudnya, kita mo terus se panas. Kita ada mo beking te gula. Nyanda banya-banya tu aer, secukupnya jo. Kong ini kita so se manyala dia pe kompor. Sambil balia ini napa tu pemandangan di luar so sore-sore, jadi kita mo minum te gula sore-sore ini, depe cerita. Cuaca bamendung-mendung, nyanda cerah-cerah skali, mar nyanda ujang. Pokoknya memang pas mantap skali mo minum te gula deng depe par. Nah, sambil batunggu ini aer mo mandidi, napa kita mo manimpang-manimpang jo dulu. Hore ke, ngoni so lia sandiri to, ini kita pe tampa cuci piring tabulengkar skali. Belum cuci piring kendoon kita. Kalo tu orang-orang laeng, dorang ja beking konten, ododo, pe bersih-bersih skali kinclong. Kalo kita apa adanya jo dulu katu kang. Kalo memang belum sempat manimpang, ya beking video sambil manimpang bagini, iyo to. Jadi kong kita mo se manimpang-manimpang jo dulu ini, yang penting dia so ta ator. Nanti abis minum te gula, baru kita mo cuci piring. Nah, kong ini kita ada mo beking sesuatu, kita ambe ini lap-lap. Jadi kong tadi itu kita abis babeking kukis. Dia pe nama kukis kue ku. Eh, iyo to, kue ku ka, kue ku, ya pokoknya itu tu kukis warna merah muda itu dang, yang depe isi kacang ijo. Jadi le memang lebe genap depe talimburan. So itu ini kita lap-lap jo dulu ka sana. Ini meja, meja ka apa ini, bufet, kita se bersih. Kita se ator bae-bae ini tampa cuci piring supaya sabantar mo bacuci piring so sadap mo lia to. Karena le abis ini kita mo beking te gula di tampa tadi yang tadinya masih full skali deng perkakas-perkakas, skarang so kosong to, co ngoni lia. Mar sebelum kita mo beking te gula, kita lap jo dulu ka sana ini kompor deng depe bawah, depe meja kompor, supaya nyanda talalu saki mata le haga-haga pe caparuni, iyo to. Nah, sana ngoni lia di tungku kompor yang paling ujung sana, tu anca-anca kukusan, ta pe maksud yang kita ada kukus akang kukis tadi, kita belum riki manimpang, sabantar jo skalian cuci piring. Abis balap-lap tu kotor-kotor, ini kita mo cuci jo dulu tu lap-lap, kong mo se taru di dia pe tampa karena kita so mo beking te gula. Napa no tu pemandangan tampa cuci piring yang kita so se manimpang, tinggal mo cuci-cuci depe piring. Oke, abis cuci tangan, langsung jo kita pi ambe tu gelas dengan daong te yang ada di kulkas. Kita taru ka sana tu aer panas, stenga jo karena ini masih panas skali, baru abis mandidi kendoon, kong langsung se taru jo depe daong te. Ini daong te so bekas pake sih, mar karena baru pake satu kali, jadi sayang mo buang, masih bawarna dia. Napa depe gula kita so ambe dari lemari, kong so depe waktu kita mo se taru gula. Nyanda talalu banya tu gula kita mo pake, cuma satu leper, kong tamba sadiki skali di ujung leper. Gula so berenang-berenang di dalam gelas, kita se bale jo dulu ka sana ini toples gula, kong goyang-goyang katu no tu te gula supaya depe gula tacampur, iyo to. Abis itu kita se taru aer dingin, kase tamba aer dingin supaya so bole mo minum, karena kalo panas samua nyanda langsung mo minum to. Kong tada, napa tu kukis kita da beking tadi. Tadi kita da ukur da beking 12 biji, tinggal ampa biji karena torang so makang-makang. Pertama kali kita beking ini kukis, kong langsung jadi. Mantap to. Dia pe rasa ini kukis enak, biarpun kita baru pertama kali beking, mar dijamin enak pokoknya. Kong oke deh, bagitu jo dulu kita pe video kali ini. Terima kasih banyak Sobat Unine. Jangan lupa like deng komen akang. Sampe baku dapa di kita pe video-video yang berikutnya. Dadah!